माइक ठीक जू थन ला। हस्। दक्वसिबय् जिं परमेश्वरयात धन्यवाद बी। थ्व समय परमेश्वर नाप बियादीगु लागि, अले नाप नाप हे झी पास्टर गुरुबा, झी प्रेम पास्टरयात जिं एकदमै धन्यवाद बी थ्व समयया लागि। अले थ्व समय छिकपिनि बिचय् वयाः थन वचन प्रचार यायेगु मौका द बियादीगु लागि, एकदम सयाः सियाः ला मखु, अय्‌नं छगू थ्व मौका चाहिँ जिगु लागि चाहिँ एकदमै तःधंगु खँ खः। अले विशेष यानाः येँ, यल, खपय् झायादीपिं, अले थ्व उलि जक मखु, बनेपांनिसें, थुके उके गनंनिसें झी झायादीगु दु। फुक्कसित प्रभु येशू ख्रीष्टया नामय् भिंतुना, जय मसीह, जय मसीह। अले झी थन ज्याझ्वः न्ह्याकादीम्ह झी मय्जुया लागि नं सुभाय् दु। थ्व टाइम द बियादिल, उकिया लागि नं एकदमै सुभाय् दु। वचन न्ह्यःने वनेसिबय् वचन न्ह्यः छत्वाचा छिकपिनि बिचय् दु। थौं द छाय् थ्व ले जिगु उत्साह, अले थ्व टाइम द जिगु लागि एकदमै तःधंगु खँ छाय् जुल धाःसा, अले जि खपय् च्वंम्ह नेवाःनी खः, जिगु खास जन्म चाहिँ जिगु खपय् जूगु खः ला। तर नं जिपिं गुबलें अपाय्‌सकं खपय् चाहिँ मच्वना, अले बाः गन गन झाल, अले बानं अन अन हे व ज्यापाखें चाहिँ अन अन हे यंकादिल। अले जुजुं लिपा जिपिं, अले जि बूगु चाहिँ, जि चाहिँ न्हापा छिकपिन्सं स्यू कि मस्यू, जिं मस्यू, तर झी पाटन हस्पिटल चाहिँ दक्वसिबय् पहिला चाहिँ सूर्यविनायक हस्पिटल ला, अन सुरु जूगु खः पाटन हस्पिटल। अनंनिसें थ्व मिसनरी हस्पिटल सुरु जूगु खः। अले जि मांया मस्त मदयाः, यक्व थुके उके झारफुक, झी नेवाःत झीसं धायेमाः ला, थ्व ज्या यायेत। यक्व हे झारफुक थुके उके यानाः गुलि यानाः जूबलय् नं मस्त मदुबलय् व हस्पिटल सुनां खः, अन तीर बहादुर देवान, छिकपिन्सं म्हसी, इतिहास ब्वंपिन्सं फुक्कसिनं स्यू खः ला। तीर बहादुर देवान उकियापिन्सं चाहिँ मांपिन्त म्हसीका कयाः व हस्पिटल यंकादिल उकियापिन्सं ला। अले व टाइमय् डाक्टर रोज, अले सिस्टर रुथ अन ज्या यानादीपिं, अले झी पुलां पुलांपिं झी दाइ, दाजुकिजापिं अन दयाच्वंगु अवस्थाय्, अले उकियापिन्सं धाल, जिमिसं छितः लंके मफु, आः छितः जिमिसं छुं नं याये ला मफु ला। तर नं छम्ह थज्याःम्ह परमेश्वर दु, व परमेश्वर नाप छिसं फ्वन धाःसा, व परमेश्वरयात छिकपिन्सं विश्वास यात धाःसा चाहिँ मस्त दयाच्वंगु चान्स दु नि धकाः उकियात, छं विश्वास यायेगु खः ला धकाः धयादिल हं। आः व समय ला तलेजु मन्दिर पुजारीत जिपिं ला, आः व समय व संस्कृति व त्वःताः प्याहां वये धइगु झीगु लागि गय् तःधंगु थाकुगु खँ। तर जिमि मांनं व छुं मसीकां नं मांनं छु धाल धाःसा, जिं व परमेश्वरयात जिं विश्वास याये। व परमेश्वरया नां छु धाइबलय् चाहिँ प्रभु येशू धकाः धयादिल हं ला। अले प्रभु येशू धकाः चाहिँ पुकार यानादिल, तर नुगलय् दुने चाहिँ तयादिल, उकिं नं पिने चाहिँ क्यने मफु ला। तर अय्‌नं नं उकिं नं छु यानादिल, प्रभुयात विश्वास यानादिल, व लिपा चाहिँ अले जिमि दिदि 9 दँ ति दये धुंकाः ला जि बुल ला, हानं छु बुल, म्ह्याय् हे बुल। आः झीगु लागि ला काय् माःगु खः, झीगु संस्कृति अनुसार ला काय् माःगु खः, तर म्ह्याय् हे बुल। तर नं अन प्रार्थना, मांनं चाहिँ गुंगुं प्रार्थना याइ हं, आः मस्यू। आः मांयात मयःपिं गुलि खः, शत्रु दयाच्वनी हं, लय्‌लय् ताल, हानं म्ह्याय् हे बुल, आः मस्त दइ मखुत, आः उइ भाःतं चाहिँ मेम्ह कलाः हइ, ठीक हे जुल धकाः हं, अय् खँ ल्हानाच्वनीगु हं ला। तर सीकां मसीकां झीम्ह परमेश्वर, महान परमेश्वर। मांया ला प्वाथय् मचा सन, 5 महिना दय्‌काः तिनि मांनं सिल। अले व जि तःरिम्ह किजा विजय कर्माचार्य हला, गुलिपिसं छिकपिन्सं म्ह नं स्यू। अले तःरिम्ह किजा दत, अले विश्व कर्माचार्य लिपा चिरिम्ह किजा नं दत। थज्याःगु प्रकारं जिपिं चाहिँ प्रभुयाथाय् गुलि लिपा उलि जुयाः नं अझ याकनं ला वये मफुत। अय्‌नं गुलि लिपा जिमिसं प्रभुयात ग्रहण यानाः प्रभुयात कयागु खः। व नाप नाप हानं जिगु सम्बन्ध चाहिँ, अले झी नेवाःत खः, तर जिगु फर्स्ट डकुमेन्ट, पहिला चाहिँ छु धाःगु, झीगु भाषां धायेगु खःसा अन्य जाति धाइ हला। झीगु नेवाः भाषां अलग ब्याहा जूम्ह जि ला, तर प्रधान ला प्रधान हे खः, तर दार्जिलिङ च्वंम्ह प्रधान जिगु ब्याहा जुल। अले झी छिकपिन्सं म्हस्यू पास्टर नगेन्द्र कुमार प्रधान, आः ला स्वर्गीय पास्टर नगेन्द्र कुमार प्रधान धकाः छिकपिन्सं म्हसीका काइ ला। अले उके नाप जिगु ब्याहा जुल। तर थ्व वचन प्रचार यानाच्वनागु क्रमय् थन झी हन्ना, झी पिटर म्ह्याय्‌या हन्नाया बर्थडे, पास्टर प्रेम गुरुबानं जिके धयादिल, गुरुमां, वचन हयादिसँ नि झी। तर जि बांलाक खँ ल्हाये ला मसः नेवाः खँ, जिगु प्रष्ट ला मजू जिगु नेवाः खँ ला। अय्‌नं पास्टर गुरुबानं द एकदमै उत्साह बियादिल। गुरुमां, थुलि ल्हाःसा ज्यू, छिं बियादिसँ। उबलय्‌निसें जिं एकदमै प्रार्थना याना, प्रभु, छिं द वचन बियादिसँ, जिगु शक्ति मखु, जिगु ताकत मखु, जिगु असिनं जिं याये मखु, तर द छिं बियादिसँ। थ्व वचन तयार यायेगु क्रमय् चाहिँ, अले जिं यक्व जिगु लिफः, जिगु जीवनयात, जिगु फुक्कं छकः लिफः स्वया जिं ला। व टाइमय् चाहिँ अले जि सुनाप ब्याहा जुल, गथे जुल, जिगु व परिस्थिति गय् खः ला, गय् पृष्ठभूमिइ जि थन वने खः धयागु चीज यायां अले जिगु बाःजु महेन्द्र कुमार प्रधान, छिकपिन्सं गुलिस्यां म्हस्यू, गुलिस्यां म्हमस्यू ला, दार्जिलिङं वयादीगु, गुलि झी थ्व भजन किताबय् उकेपिनि म्ये नं दु ला। अले उइ थन झायादीबलय् न्ह्याबलें ला, बुहारी, तिमीलाई एउटा कुरा थाहा छ धकाः उके धाइ, थाहा छ, गंगा प्रसाद प्रधान ल। अले गंगा प्रसाद प्रधान चाहिँ, अले उके सन्तान, जि परिवार ल। उके चाहिँ नेपाली भाषाकै बाइबल ट्रान्सलेट, पहिलाम्ह पादरी धकाः झीसं म्हस्यू उकेत ल, गंगा प्रसाद प्रधानयात। अले उके अछि जेनेरेसन पुस्तायात स्वयेबलय् चाहिँ, अले जिम्ह श्रीमान चाहिँ न्यागू पुस्ता ल। आः जि नं न्यागू पुस्ता, उके श्रीमान नाप जोडे जूगु कारण न्यागू पुस्ता, अले जि काय्, जि जोसुवा चाहिँ खुगू पुस्ता ला ल। अले उके धयादी कि, उइ त ठमेलं झाःगु ल। ठमेलं झाःगु, नेवाः पाखें हे झाःगु खः। तर दार्जिलिङ झाःबलय् चाहिँ, उइ चाहिँ बाखं च्वयेत, किताब च्वयेत, ट्रान्सलेट यायेत, फुक्क खँ चाहिँ, उइत आः झीसं म्ह नं सी, उके बारे झीसं यक्व ब्वनेमाः, झी इतिहास झीसं स्वयेमाः व खँयात झीसं स्यू व, हला। तर जिगु मनय् दुने छगू खँ व, उइत नेवालं खने, छाय्धाःसा व चिर बे वंसां नं जिगु खँ धायेगु खःसा, जि गुबलें नं जिगु छेँ नेवाः खँ ल्हाये म्वाः, ल। मस्त निसें मांपिसं पिने यंकादिल, नेपाली खँ ल्हाये, तर जि गन फिका काइ धाःसा, बाबा मां निम्ह चाहिँ नेवाः खँ ल्हानादी, ल। नेवाः खँ ल्हानादी, भरि भरि जि थु। अले जि सेवाकार्य क्षेत्र जि थन खोकना जि वइबलय् पटक्क जि नेवाः खँ ल्हाये मसः। द नेवाः खँ स्यनीम्ह अन च्वनाच्वंगु दु हला, दसमाया, जि कान्छा भाइ श्रीमती नेपाली खँ पटक्क ल्हानादी मखु, अले व थन बहिनी नाप खँ ल्हात, जि थ्व मफु जि चाहिँ नेवाः खँ ल्हाये। अले जि कान्छा भाइ नं, इपिं नाप च्वना च्वना जि नेवाः खँ सीत। अले जुजु थन लुक्क झी नेपाली खँ मल्हाइपिं झी मांपिं थन दु कारण याना, नेपाली भाषां चाहिँ थन वचन प्रचार बीबलय् जि नेवाः भाषां चाहिँ जि उल्टा यानाबी कथं ला। या, जि भतिचा चाहिँ जि नेवाः खँ ल्हाये सयेका कायागु खः जि ला। तर प्रभु अनुग्रह, परमेश्वरया प्रेम, अले जि बाजुं छु धयादी धाःसा, जि ससःअबुं छु धयादी, छ भौ, अचम्म ज्या, गंगा प्रसाद प्रधानया पुस्ता झी नेवाःत खः ला। पुस्ता हानं वल, त नेवाः खँ त गनं मव। गनं गनं परमेश्वरं छन्त चुने यात, छन्त चुने याः कारण थन खोकना गामय् छन्त छोल, अन त हानं नेवाः ज्या हानं जू दु, धकाः उपिं नं धयादिल, बार बार धयादिल। अले उपिं नं छु यात, तर उपिं चाहिँ यक्व भाषा सीकादीपिं, यक्व छ सात भाषा उपिं त व, अले नेवाः भाषा नं लिपा लिपा पाले थन लिपा पाले लिपा झायादीबलय् नेवाः भाषा नं उइके नं छु यात, भरि भरि प्रचार याये ज्या यानादिल, ल। अले जिमि दार्जिलिङ छेँ प्रभु प्रार्थना, झी स्वर्गय् च्वनादीम्ह परमेश्वर धकाः चाहिँ मस्त निसें कयाः फुक्कसियां हे, जि दार्जिलिङ फुक्कसियां छेँ प्रार्थना सिधयेका नेवाः भाषा चाहिँ झी प्रभु प्रार्थना या, उइके नं स्यनीगु ज्या उइके नं यानादिल, ल। अले व खँ चाहिँ जु थुक्तान थौं दिन, अले थन गुरुबां नं अखुन्हु भतिचा चुके यात, गुरुबा, जि वचन तयार जुल नि गुरुबा, वचन तयार जुल नि गुरुबा धकाः, थ्व समय चाहिँ, थ्व चाहिँ जिगु लागि एकदमै महत्त्वपूर्ण खः। धन्यवाद गुरुबाया लागि। न्ह्याना जि चाहिका जि न्ह्याना नं थ्व समय जि, ल। अले उके लागि धन्यवाद। थ्व समय छिकपिनि लागि अति थ्व वचन चिहाक छगूचा छिकपिनि बिचय्, तान्वः, तान्वः नं छिकपिन्त थाकु ला, ल। अले चिहाक छगूचा छिकपिनि बिचय् जि थ्व वचन हइ दु। अले वचन तयार याउ क्रमय् जि यक्व प्रार्थना याना। प्रभु, छिगु वचन बियादिसँ, जिगु मखु, छिगु वचन द बियादिसँ। जि यक्व प्रार्थना याना। अले छगू हे खँ चाहिँ जिमि नुगलय् चाहिँ गाउँना जा। झी नेवाः जातित एकदम धायेगु धाःसा, झी संस्कृति, एकदम रिच संस्कृति दुपिं धकाः धाइ झीत, हला। एकदम नेवाः भाषां छु धाइ? तर तःमि, हजुर। व तःमि शब्द द मवयाच्वं, धन्यवाद गुरुबा। व एकदमै झीगु संस्कृति चाहिँ तःमिगु संस्कृति धकाः झीत म्हस्यू फुक्कसियां, हला। अले झी अपाय्सकं तःमिगु संस्कृति दुपिं झी मनूत थ्व संस्कारय् झीत ग्वलि थाकु, अले झी स्यू कि जिमि मांयात, जिमि ला मस्तय् तिनि, जि दक्वसिनं एसएलसी जाँच बियाच्वंगु अवस्थाय् थन झी मिना गुरुमां नं थन दु, जिपिं अन ट्रेनिङ काः वइपिं, अपाय्‌पाय् जिपिं मिस्त जिपिं वनी अन ट्रेनिङ कायेत, चन्द्र गुरुबां नं जिमित ट्रेनिङ बी वःगु टाइमय् जिमित ला। अले क्याम्पस क्रुसेड नाप जिपिं एकदमै नजिक जिपिं नाप जू जाया। अले जिपिं कलेज जि ब्वनीबलय् नं अन जिपिं यक्व हे सहायता यानादीगु अवस्था, हला। अले व जि बिचाः यानाच्वनेगु का। व अवस्था तक जिमि मांयात प्रभुथाय् वयेत्यंबलय् छिकपिन्सं नं गुलि थः ला, काला छिकपिन्सं नं याः वइ, अवश्य नं थः दुःख कष्ट ला भोगे याः वइ, अवश्य नं जुल जि ला। जिमिगु लागि अःपु मजू, थःथिति फुक्क हे जिमिगु लागि तापाना वं ला। जिपिं याकःचा जू अवस्था, व अवस्था। झीगु संस्कृति प्रति भेदभाव थाकुगु खः ला। अले धाइके खः ला, छ हानं विश्वासी ला जुल, छ क्रिस्चियन ला जुल, छन्त सुनां काइ, सुनां ब्याहा याइ छ, छिमि जातिपिं दु ला। थःथिति फुक्कसिया अय् प्रकारं जिमित असिनि ला। ठिक्कै थाकु परिस्थिति, अय् अवस्थाय् नं जिमि मां चाहिँ विश्वास यक्व जुया जिमि मां नं प्रार्थना यानाच्वना। गुबलें गुबलें गय् थासय् अय् नं जुल जि विश्वासी जूगु कारणं नं जिमित चाहिँ आचार्यजुत जि ला। अले जिमित भान्साय् यंकेत थाकु चाहिँ गुबलें गुबलें थःथितिपिन्सं नं। तर आः वया विजय कर्माचार्य गुलिसिकं म्हस्यू ला, माया चर्चय् स्वयेगु खःसा जिपिं थःथिति फुक्कं व चर्चय् दु। व चर्चय् 80 प्रतिशत झी थःथिति दु। निनि पाजुपिं फुक्क थः, काका काकीपिं फुक्क थःथिति दु। अन चर्चय् आः स्वयेगु खःसा प्रभुत धन्यवाद बीमाः। थ्व हे संस्कृतिं परमेश्वरं झीत हयादीगु। आः नं झीसं स्वयेबलय् झी न्हाचः यक्व स्वयाच्वना ला, धमाधम झी थःथिति, झी थः ला, झी फुक्क झी थः नि। थःम्हं झी परमेश्वरया काय् म्ह्याय् झी ला। व थः झायाच्वने मन खुसी चाःगु झी। जिगु हृदय गुलि लय्ताः, गुलि लय्ताः जिगु हृदय ला। छाय्धाःसा अय् पाखें नं झी थन प्रभुथाय् काय् थुलि मनूत झी थन वयाच्वना दु। नेवाः संस्कृति दुने नं झी थन प्याहां थन वयाच्वना दु हला। अले वचन तयार यायेगु क्रमय् जि यक्व परमेश्वर प्रार्थना याना, प्रभु, जिं छु शब्द बी, अले छगू मन दुने वल कि, छगू हृदय दुने व शब्द प्याहां वल कि, झी चाहिँ छु खः? महान जाति खः। परमेश्वरं झीत ताय्‌लाः तःपिं झी एकदमै महान जाति खः, हला। तर न्ह्याबलें अझ थ्व जाति परमेश्वरं झीत धयादीगु दु। अले थन झी कान्छा भाइया नापं दु थन व्यवस्था 4 या 7, 8, 9 पद थुलि च्वनाः जि छिकपिनि न्ह्यःने जिं वचन हये, व्यवस्था 4 अध्याय 7, 8 व 9 पद भाइनं छकः ब्वनादिसँ। नमस्कार प्रभु। झीसं परमप्रभु झी परमेश्वरयात बिन्ति यानाबलय् वय्‌कः झी नाप गुलि सतिक बियादिल, उलि सतिक जुइफुम्ह मेपिं सुं नं द्यःत व तःधंगु जात दु ला? जिं छिकपिन्त थौं ब्यूगु नियम थें पाय्‌छिगु धार्मिक विधि व नियम विधि मेपिं सुं नं तःधंपिं जात दु ला? तर बांलाक होश यानाच्वँ। छिमिसं मिखां खंगु खँ गुबलें ल्वःमंकेत होश, होश यानाच्वँ। अले छिमिसं म्वानाच्वंतले थुपिं आज्ञा थःगु मनं चिलावंके बीमते। अले थुपिं आज्ञा थः काय्‌म्ह्याय्‌पिं व छय्‌पिन्त बीगु पक्का यानाच्वँ। गय् बांलाःगु वचन ला, व्यवस्थाया पुस्तक। जब जिं थ्व ब्वना, जिगु हृदय एकदमै सान्त्वना जुयाः थ्वपाखें जिं वचन छिकपिनि बिचय् जिं वचन हये धकाः जिं निर्णय याना। द्याट्स व्हाइ लः छकः दइ ला, लः छकः। अले थुकी जिं च्वनाच्वनाबलय् अले थ्व मनय् वल। थ्व वचन, झीसं व्यवस्था 4 अध्याय 7, 8 व 9 पद। थ्व चाहिँ थन सुनां ब्यू धकाः धाःसा, थ्व अर्ती धाःसा, झीसं थ्व प्रतिज्ञा सुनां बियादिल धाःसा मोशा ला। जब थ्व समय चाहिँ मोशाया अवस्था चाहिँ गय् अवस्था ब्यू धकाः झीसं बिचाः यानाः स्वये खः धाःसा, झीसं बाइबल ब्वने खः धाःसा। धन्यवाद। धन्यवाद। अले व अवस्था झीसं पुलांगु न्ह्यःने झीसं स्वये खः धाःसा, अन जब परमेश्वरं इस्राएलीतय्‌त ला, मिश्र देशं ला थ्व थाकु अवस्थां छुटकारा बीबलय्, छुटकारा बियाः, दुरु व मह बगय् जुइगु देश, कनान देशय् यंकेत ला, वबलय् परमेश्वरं चाहिँ मोशायात अगुवाइ यानाः यंकाच्वंगु अवस्थाय् चाहिँ थ्व चाहिँ प्रतिज्ञा ब्यू खः इस्राएलीतय्‌त ला। छिमिसं छु यायेमाः, गथे यायेमाः, गय् प्रकारं छिपिं न्ह्यःने बढय् जुइमाः धकाः चाहिँ थ्व छिपिं यायेमाःगु ज्या छु खः धकाः चाहिँ, अले मोशायात चाहिँ परमेश्वरं ब्यूगु प्रतिज्ञा चाहिँ थः इस्राएलीतय्‌त चाहिँ न्ह्यःने यंकेगु ज्या अन यानाच्वंगु खः। अले उबलय् झीसं स्वये खः धाःसा चाहिँ व टाइमय् प्रतिज्ञा ब्यू धकाः परमेश्वरं धयादिल, मोशा ला न्ह्यःने बढय् जुल। तर झी मनूतय्‌गु ज्या ला खः ला, झी मनूत गय्‌पिं जुइ, झीसं भतिभति झीसं स्यू ला। अले थ्व इस्राएलीतय्‌सं छु यात? यक्व गनगन यात। परमेश्वरं ब्यूगु फुक्क ज्या ल्वंगु अन, फुक्क ल्वंगु अन ला। ल्वःमन ला, जिगु भाषा सरी अछि ला मजू, तर सायद आमि ब्याहा नि ल्वःमन। अले इमि फुक्क ल्वःमन, इमिसं छु याइ? अहो, न्ह्यागु याःसा इमिसं छितः ब्याहा नि, जिं अन हे च्वंसा बरु ठीक जू ला, झी गुबलें गुबलें धाइ, ए, हिन्दू बलय् ठीक जू खः ला। आः विश्वासी जुल थुके नं मज्यू, उके नं मज्यू। गुलि नं झीगु माथि लाइ, खः कि मखु माथिसं। अले झीगु अछि, झीगु भेष सदीबलय्, मतलब नृत्य सदीबलय्, वं त चार संगति दयाच्वनी, नृत्य वं त गोले मछिनाच्वनी झीगु हला। मन नेला मन नास्ति वयाच्वनी नि झी। तर इमि नं अथे हे खः ला। अले यक्व थज्याःगु प्रकार इमिसं गनगन याइ, उलि जक मखु, ती, गनगन धयागु खँ मानय् मजुइगु। तर अय्‌पिन्त द्वना यंकेगु लागि मोशायात अःपु मजू। तर व अवस्थाय् छु याइ, मोशा सिक्क तंचाइ हला। अले मोशा तंचायाः छु याइ, कथि कयाः ल्वहंयात, जिं च्वयाहयागु दु ला, चट्टानत छु धाइ, ल्वहंत हे मला खः ला, ल्वहंत केकी ला, दाइ, दाइ काना ला, अन केकी। व खास यायेमाःगु खँ चाहिँ छु धाःसा, चट्टानत नवाःसा गाःगु खँ। नवाःसा गाःगु खँ। व तंचाःगु कारणं यानाः छम्ह अगुवा ला, तंचाःगु कारणं सायद परमेश्वरं नं मन दुःख जुल जुइ ला। अले परमेश्वरं छु बिचाः यानादिल धाःसा, परमेश्वरं आः मखुत। थुइत चाहिँ थ्व थारु थाकुल। कनान देशय् प्रतिज्ञाया मुलुकय् यंके मजिल। थुइत साइड याये हे माल। धकाः चाहिँ प्रभुं छु यानादी, प्रभुं चाहिँ यहोशूयात अगुवाइ यानाः चाहिँ, अले व छु, दुरु व मह बगय् जूगु देशय् चाहिँ, अन यंके त्यंबलय्, यंकाच्वंगु अवस्थाय् मोशा नं नाप नाप दयाच्वनी। व अवस्था मोशाया दुने एकदम थ्व खः। अले हृदयनिसें मोशां धाइ कि, व टाइमय् ब्यूगु प्रतिज्ञा खः थ्व चाहिँ। व टाइमय् ब्यूगु चाहिँ थ्व प्रतिज्ञा खः, व स्यंगु चाहिँ प्रतिज्ञा स्यं छु, प्रतिज्ञा धायेमाल ला। छु, बाचा, हजुर, व टाइमय् ब्यूगु बाचा, व टाइमय् ब्यूगु ला। अले व समय झीसं चाहिँ गन जिगु स्वंगू पद जक दु जिके, व्यवस्था 4या 7, 8, 9 पद। अले व इमित सम्झना च्वनी ला, इस्राएलीतय्‌त सम्झना च्वनी के, छिपिं गय्‌पिं मनू नि छिमिसं याद या खः ला? छिपिं गय्‌पिं, छिपिं चानचुनेपिं मनूत मखु खनी छिपिं धकाः चाहिँ छिमिसं गन याःसा झी मनू हे ला। प्रभुथाय् वयाः झीत गय् तःतः रोग लनाच्वनी, झीथाय् प्रभुथाय् वयाः थः झी खः झी दाजुकिजापिं गुलि हे झी थन। झीसं ध्यबां न्याये फु सम्बन्ध खः ला थ्व। मखु झीगु ध्यबां न्याये मफु सम्बन्ध थ्व ला। स्वपिं नापं नापं च्वनेत ब्यूगु सम्बन्ध थ्व। झीत व पाय्‌नं तःधंगु गुथि थ्व झीगु। खः कि मखु अथे ला। तर लुमंनि मनूतय्‌सं लुमंनि। तर नं, अले व अवस्थाय् मोशां धाइ कि, अले अन इस्राएलीतय्‌त धाइ कि, स्व, बिचाः या, पासापिं, अथवा छु धाइ जुइ ला, बिचाः यानाः स्व, झीसं पुकारा याइबलय्, झीसं प्रार्थना याइबलय्, परमेश्वर, झीम्ह परमेश्वर, थुलि नापंक दुम्ह परमेश्वर, मेपिनि सुं जातिके दु ला? ला, अथे धाइ जुइ, थ्व सुं महान जाति दु ला? झीसं याद यानादिसँ, जब झीसं पुकारा याइबलय् झी परमेश्वर झी नापं दु। ला, झी नाप न्ह्यागु हे अवस्था थजुइमाः। तर न्ह्यागु अवस्था छाय् मजुइमाः, तर परमेश्वरं व शक्ति दःगु प्रभु धकाः झीसं पुकारा यानाबीबलय् परमेश्वर झी नापं जुयादी। अय्‌म्ह तःधंम्ह झीम्ह परमेश्वर। अले अथे छाय् रे, इस्राएलीतय्‌त अले मोशायात, मोशां धाइ कि, खः ला झीम्ह परमेश्वर, अथे झीसं या। अय् तःधंम्ह जाति सुं हे मरु। छिपिं गय्‌पिं मनू धकाः छिमिसं थुइका का नि, थुइका का, छिपिं गय्‌पिं का, अन धयादी ला। अले झीसं बाइबलय् स्वयेबलय् नं झीसं चाहिँ अन थन यक्व घटना दु, गय् गय् असम्भव ज्या अन जूगु दु हला। अझ पहिलो शमूएल 1 अध्याय 11 निसें 13 पद व 20 पद ला। थन नेवाः बाइबल कयाच्वंपिन्सं छितः कान्छा भाइनं द सहायता यानादी। अन थन पहिलो शमूएल 1 अध्याय 11 निसें 13 पद छकः ब्वंका, अले 20 पद छकः नं नि, तसकं ब्वनाब्यु भाइनं। अन थथे धयाः परमप्रभुयात भाकल यात, हे दक्व शक्ति दुम्ह परमप्रभु, छिं थः दासीयात दुःख सीकाः थः दासीयात माया यानागु खः धयागु दुसा, छिं थः दासीयात लुमंका मते धयागु खःसा, थः दासीयात छम्ह काय् बियादिसँ। अले जिं वयात जीवंकाःछि छितः बी, अले वयागु छ्यनय् गुबलें ख्वःचा तइ मखु। वं ताःई तक परमप्रभुया न्ह्यःने प्रार्थना याना हे च्वन। एलीं वयागु म्हुतु संगु खन। हन्नां मनं प्रार्थना यानाच्वंगु खः। अले वं म्हुतु संकूसां सः धाःसा पिहां मवः। अथे जुयाः एलीं बिचाः यात। थुकथं हन्नाया प्वाथय् दत, अले वं छम्ह काय् बुइकल। वं वयागु नां शमूएल तल। अले धाल, छाय्धाःसा जिं थ्वयात परमप्रभुयाके फ्वनागु खः। गयो बांलाः आशिष खः ला। छम्ह मस्त मरुम्ह छम्ह मां ला, जि ला सुयातं नं म्हमस्यू, अयो अवस्था दु मरु मस्यू हला। जिम्ह मांनं द धाइगु खँ भतिचा थुका, छम्ह म्ह्याय् दये धुंकाः नं काय् जक मरुबलय् नं गुलि तड्पे जू जिम्ह मां। गुलि जक तड्पे जू, गुलि जक द्यःथाय् वनाः, गुलि जक भाकल यानाः, गुलि जक अथे जात, गुलि जक यानाः जिम्ह मांनं ला। जिमित म्हसीम्ह गबलेबले पुलांम्ह थन दा, थन छि थथे थन झाया दु, गुलि म्हस्यू जिं थन ला। थन जि दिदि छम्ह नं थन दु ला, अले थन गम दु, उकिसं जिमिगु साक्षी ला। तर झी काय् म्ह्याय् मरुबलय् छम्ह मिसाया लागि गुलि थाकु खः अवस्था। जब वं छु याइ थन, हन्ना वनाः परमेश्वर जब पुकारा याइ है, उयो लागि छम्ह काय् परमेश्वरं बियादी, हला? अले झीम्ह परमेश्वर झीगु प्रार्थना न्यनादीम्ह झीम्ह परमेश्वर। छुं हे खँ असम्भव धइगु मरु, झीगु परमेश्वर चाहिँ प्रार्थना न्यनादीम्ह। उलि जक नं मखु हला, थन झीसं थन दोस्रो राजा 20, 1 निसें 6 पद छकः नं द जक ब्वना बियादिसँ। झीगु प्रार्थना गयो प्रकारं झीम्ह परमेश्वरं झीगु प्रार्थना न्यनादी। दोस्रो राजा 20 अध्याय 1 निसें 6 पद छकः नं द जक ब्वना बियादिसँ। उबले हिजकिया उसाँय् मदयेकाः सीथें च्वन। आमोजया काय् अगमवक्ता यशैया वयाथाय् वयाः वं धाल, परमप्रभुं थथे धयादी, छिं फुक्क खँ मिलय् या, छाय्धाःसा छ सीत्यंगु दु, छंगु ल्वय् लनी मखु। हिजकियां अंगः पाखे स्वयाः परमप्रभुयात थथे प्रार्थना यात। हे परमप्रभु, जिं दुनुगलंनिसें छिगु विश्वास बहः जुयाः छिगु सेवा यानागु खँ लुमंकादिसँ। लुमंकादिसँ। जिं छितः यःगु ज्या हे यानाच्वनागु दु। अले हिजकिया ह्वाँय् ह्वाँय् ख्वल। यशैया दथुइ चुक परमप्रभुया थ्व वचन वयाथाय् वल। लिहां वनाः जिमि प्रजाया नायः हिजकियायात थथे धा, छिमि तापाःबाज्या दाऊदया परमप्रभु परमेश्वरं थथे धयादी, जिं छंगु प्रार्थना न्यनागु दु, जिं छंगु ख्वबि खनागु दु। स्व, जिं छन्त लाय्काबी। कंस छ परमप्रभुया छेँय् वने फइ। जिं छंगु आयु मेगु 15 दँ अप्वःकाबी। जिं अश्शूरयाम्ह जुजुया ल्हातं छन्त व थ्व शहरयात बचय् याये। जिं थःगु निंतिं व थः दास दाऊदया निंतिं थ्व शहरयात रक्षा याये। आमेन। झीसं थन नांचा ब्वनादिल, झीसं भाइनं हला, थन ब्वनाच्वंबलय् हिजकिया राजा, झीसं स्यू हला, बाइबलय् एकदम झीत यः फुक्कसित नं हला। हिजकिया राजा छु जुल, सिकिस्त बिरामी जुयाच्वंबलय् प्रभुयात प्रेम याइम्ह का हला। तर सिकिस्त बिरामी जुल। अले आमोसया काय् अगमवक्ता यशैया वनाः छु धाइ धाःसा, परमेश्वरपाखें व अगमवाणी उइत वयाः धाइ कि, "आः छ म्वाइ मखुत, आः छ सी।" अबलय् मन सिक्क दुःख जुइ, वापस झीत यः ला, अथवा सुनां वयाः, आः छ थौं सी नि धाल धाःसा छु याये झीसं? आः ज्यू ज्यू का, जि प्रभुथाय् वनेत का धाइ ला झीसं। जि काय् लुमना वइ ला, थःत जि लुमना वइ, उलि जक मखु, गुलिसिया ला सम्पत्ति, आः जिगु छेँ नकतिनि दय्काः व नं लुमना वइ जि ला सा। ल, गय् अवस्था जुइ जि। तर हला हिजकिया राजाया लागि व खँ सिक्क थाकु अवस्था। अले वय्कलं नं छु यानादिल, अंगलय् पाखे स्वयाः, अले बाइबलय् अन च्वयातःगु धुरु धुरु ख्वयात छु धाइ धकाः एक ब्वना स्वयाः ह्वाय् ह्वाय् ख्वल, ल, ह्वाय् ह्वाय् ख्वल, ख्वयाः चाहिँ परमेश्वरयात वय्कलं पुकार यानादी। अले व नुगलंनिसें व पुकार याःगु खँ चाहिँ परमेश्वरं न्यनादी, ल, हानं नं उइत 15 दँ आयु बियादिल। थ्व ला थ्व एकदमै संसारय् मजूगु खँ खः थ्व चाहिँ। थ्व चाहिँ एकदमै अचम्मयागु खँ खः हला। थ्व हे ज्या झीगु जीवनय् नं गुलि दु। झी थन मांपिन्त काचाकुचा साक्षी धयादिसँ धाःसा गुलिसिया धयादीनि थन ला। झीम्ह परमेश्वर, अय्म्ह झीगु प्रार्थना न्यनादीम्ह झीम्ह परमेश्वर। उलि जक नं मखु, थ्व प्रेरित पुस्तकय् झीसं न्हून्हूगु न्यन, 12 अध्याय 1 निसें 11 तक ताहाकः जिं थ्व ब्वंके मखु, थाकुइ जि गान्स भाइतन ला। तर जिं थःम्हं भचा चीहाकः थुकथं धयावने, हेरोद राजां छु याइ धाःसा, व टाइमय् झी नकतिनि परमेश्वरया स्वर्गदूत जुया अवस्थाय् मला, रोमय् चाहिँ जब परमेश्वर ख्रीष्ट प्रचार याये थाकय् च्वं, उबलय् चाहिँ यहूदीतय्सं फरिसीतय् इमिगु लागि चाहिँ परमेश्वर ख्रीष्ट बारे प्रचार याये धइगु एकदमै थाकु। इमिसं व काये मयः इमित, जिपिं स्वयाः तःधंपिं सुं हे मरु, जिपिं खः थ्व संसार बिना अधिपति याइपिं, आः गनं वयाः प्रभु येशू धइम्ह वयाच्वन, व खइ मखु धइगु चाहिँ इमिसं चाहिँ धयाच्वं। अवस्था थज्याःगु थाकु मनूतय्त स्यायेगु अवस्था, अवस्था नं ला, थन छु यात, हेरोद राजां छु यात धाःसा, प्रभु येशू ख्रीष्टया चेलायात याकूबयात यंकाः स्यानाबी। अले स्यानाबी मेपिसं उत्साह त, छ एकदमै तःधंगु ज्या यात छ, आः इमित थथे हे सिधय्केमाः खः ला इमित, ल? झन् उत्साह बी ज्या उइत ज्या यात। अले व अवस्थाय् चाहिँ छु जुल धाःसा, अले उइत पत्रुस नं ज्वनाः कुनेत यंकी ला, जेलखानाय् कुना तइ पत्रुस नं, व टाइमय् पत्रुस नं प्रभुया बारे सुसमाचार न्यंकीम्हपट्टि ला, न्हापा ग्याइम्हपट्टि मनू खः, लिपा वयाः चाहिँ भचा छलकपट याइ, छुराव, छलकपट मधायेमाः, उइत छुराव, भचा थुकथं याइम्हपट्टि ला। अले खः, तर लिपा वयाः चाहिँ भचा, लिपा प्रभुथाय् एकदमै बलवानपट्टि मनू जुयावनीम्ह ला, मनू जुयाः उइत नं छु यात, ज्वना यंकल। आः उइत कुना तल। अले कुना तःबलय् मण्डली फुक्क छपा जुयाः फुक्कसिनं छु यात, एकदम प्रभुथाय् वनाः इमिसं अर्ज बिन्ति तर् यात, प्रार्थना यात। अले व अवस्थाय् छु जुल धाःसा, छिं स्यू नि ला, न्हूगुलिं प्रेरित पुस्तक छिं ब्वनीबलय् स्यू। अले छु जुल धाःसा व अवस्थाय् चाहिँ, आः कन्हय् ला आः हेरोद राजां छु याइ जुल, पत्रुसयात यंकाः स्याइ जुल, निकतम बी जुल। तर वया चान्हय् छु यात, परमेश्वरं छु यानादिल, व ला छुं नं मखु, वय्कःया लागि, परमेश्वरया लागि छुं हे मखु, तर स्वर्गदूत छ्वयादिल परमेश्वरं ला, अनं छुटकारा बियादिल। बिचाः यानादिसँ, झीम्ह परमेश्वर, गय्म्ह परमेश्वर। छि व जि महान जाति खः कि मखु? झीसं बिचाः यानादिसँ। झी नेवाःसं तं अझ उच्च स्थानय् च्वंपिं झी महान जाति खः झी। ल, परमेश्वरं झीत देछादिउ, अले छु यात, अले पत्रुस, अले स्वर्गदूतपिनि हक खँ झीसं स्यू दु। अले जिं व खँ झ्यालखानां पिहां वल धाःबलय् बन्धनं छुटकारा जुल धाःबलय् जिं न्हाचः नं छिकपिन्त ला भतिचा धाये न, झीगु गुलि बन्धन ला, झीगु गुलि बन्धन, गुलि बन्धन का। थ्व फुक्क बन्धनं थौं झीत परमेश्वरं झीत छुटकारा बियादिउ दु। धन्यवाद ला, झी न्हाचः धाये न गुलि जक संस्कृति ला, झी मानव छु याइ जिं स्यू ला, सुथय् व नकतिनि घाम उदाएको बेला, निभाः। निभाः अवस्थां मचा पिने यंके मज्यू हँ। ला? अले छु, अजिमा वयाः थी हँ। बन्धनं याये मज्यू हँ। गुलि जक दुःख, गुलि जक दुःख हला। तरिम दित हुर्के यात। अःपु मजू, गुलि जक थाकु व अवस्था। तर प्रभुत जब कया थ्व नं याये मसा, व नं धाये मसा, छु याये, थ्व पर्चा अयो ब्यू नाप नाप, बाइबल नाप नाप रे मरु ला। जिमि मस्त, जिमि बिरामी जुल कि जिमिसं स्यू नि, पुंगा तले चाहिँ व पर्चा दयाच्वनी उता। तर जिमि मामं पूर्ण रूपले विश्वास त यात, चर्च वये मफयाच्वं अवस्था ला। पुंगा तले चाहिँ व पर्चा दयाच्वनी उता। कयो तलं विश्वास दयु नि ला। अले व पर्चा जिमिला बलि जिपिं हानं लनी। ल, जिपिं हानं लनी। अयो अवस्था कयो तलं स्वतन्त्र बीम्ह झीम्ह परमेश्वर। खः ला, झीसं प्रार्थना याः, साम साँझ उजं निसें जब पुकारा याइने, पुकारा याइबलय् झीगु नजिक जुइम्ह, झी महान जाति त। ल, सुयां नं मयु अयो परमेश्वर। झी थें ल, सुयां नं मयु। तर झीम्ह परमेश्वर जब पुकारा याइने, परमेश्वर झी नाप जुयादीम्ह। थौं झी महान जाति त। अले झीसं थन स्वयेबलय् नं थन धयातःगु दु, दोस्रो इतिहास 7:15 पद चीहाकः ल, थन कथं ब्वनाबी जि। दोस्रो इतिहास 7 अध्याय 15 पद थन बाइबलं छु धयातःगु छ, सुयात छ। कयो तःधं खँ, जिं म्हुतुं धइ मखु, जिगु खँ छिकपिन्त धइ मखु, बाइबलं धाःगु खँ ला। परमेश्वरं छु धाःगु दु? छिमिगु प्रार्थना न्यनेत जिं जिगु न्हाय्पं छिमित बियाच्वने ला। जिगु मिखा न्ह्याबलें नं छिमिगु लागि खुला दु। जि न्ह्यः वय्के मखु। जि भतिं न्ह्यः वःसा छिपिं गन गन थ्यनी जुइ, मखु ला? जि न्ह्यः वय्के मखु, जिगु न्हाय्पं न्ह्याबलें खुला जुयाच्वनी, छिमि प्रार्थना न्यनेत। अय्म्ह तःधिम्ह परमेश्वर, झीम्ह परमेश्वर। अय् जक नं मखु, झीसं मत्ती 20 अध्याय, 18 अध्याय 20 पदय् नं च्वयातःगु दु। मत्ती 18:20 पदय्। जब झीसं आः झीगु बिचय् नं सु दयादीगु दु, पवित्र आत्मा झीगु बिचय् दु थन। पवित्र आत्मा झीगु बिचय् दु थन, ला? थन ला उके धाःगु दु, छिपिं गन छिपिं मुनी, छिमि बिचय्, थुकियाके मखु, छिमि बिचय्, छिमिगु माझमा धकाः धयातःगु दु बाइबलय्, ला? छिमि बिचय् जि दु, अन धकाः परमेश्वरं धयाच्वं। अकिं परमेश्वर थुलि नजिक लिक्क दुम्ह परमेश्वर, ला? थुलि महान जाति मेपिं सु दु धाःसा। आः छिकपिं धयादिसँ, झी चाहिँ चिधंम्ह जातिपिं खः ला? झी विश्वासीपिं छु धाइ? चले मजू खः ला, छु धाइ हो? गाई, गाई, क्वजात धाय्‌क व गाईत छु धाइ? सायला नबे मामर खः ला झीत हला? झी क्वय् जाति खः ला? झीसं मन चिधंके यायेमाःगु छुं हे मरु। झी मन चिधंके माःगु खँ छुं हे मरु, झी गुलि महान जाति। जब झीसं पुकारा झीम्ह परमेश्वर। दोस्रो खण्ड जि वने, उलि जक मखु, हानं परमेश्वरं मेगु चिज नं झीत बियादीगु दु परमेश्वरं, हला। व्यवस्था 4 यु 8 पदय् न्हाचः भाइनं ब्वनादिल। जिं छिमित बियागु ला व्यवस्था, थ्व सारा व्यवस्था चाहिँ, थ्व ठीक ठीक व्यवस्था छिमित, विधान जिं छिमित बियागु दु कि थ्व चाहिँ थ्व तःधंगु महान जातित चाहिँ जिं बियागु दु, हला। थ्व महान जातित जिं थ्व व्यवस्था छिमित बियागु दु। तर झीसं स्वये खः धाःसा नं, बाइबलय् झीसं ब्वनीबलय् नं, झीसं स्वये खः धाःसा, परमेश्वरं इस्राएलीतय्‌त, "छिमि सत्य लं वनेमा, ठीक लं छिमि जुइमा, छिमित फुक्कसिया म्हसीमा, परमेश्वर जन धकाः फुक्कसिया छिमित म्हसीकेमा, चिन्न सकोस्।" म्हसीमा धकाः चाहिँ परमेश्वर थ्व जाति चाहिँ भिन्दै जाति खः, फरक जाति खः धकाः म्हसीकेगु लागि परमेश्वरं व यात्राया क्रमय् परमेश्वरं इमित यक्व हे साथ बियादीगु खः। जि छिमि नाप दु नि धकाः चाहिँ अन नियम नीति ब्यूगु खः। झीसं व व्यवस्थाया पुस्तक स्वल धाःसा थ्व खँ फुक्कं यक्व दु। परमेश्वरं गुबलें त्वःता मदी, गुबलें परमेश्वरं त्वःता मदी परमेश्वरं, ल? अले झीसं अन स्वये खः धाःसा नं त मिश्र देशं पिहां वःबलय् कनान देश वने 40 वर्ष यात्राया क्रमय् नं, इपिं गन गन बास च्वन, गन गन बास च्वन, परमेश्वरं मोशायात, अले मोशां चाहिँ व खँ, व आदेश, परमेश्वर आदेश अनुसार चाहिँ स्वयाः, अले कुना कुना, कुना कुना डाइरेक्सन हे व, कुना कुना चाहिँ स्वंगू स्वंगू कुलत तया मला, अन बिचय् चाहिँ परमेश्वर, अन चाहिँ मन्दिर आयो साबा, मन्दिर धाइ बेलाय् बस बाला ख। त्या दे मखु जि एन जंतु होला। मन्दिर अन दय्‌कादिल। परमेश्वर गुबलें तापाक मझाः। अले छिमिसं छु यायेमाः, गथे यायेमाः, छिमिगु लागि थ्व विधान खः, छिमिगु लागि थ्व विधि विधान खः धकाः चाहिँ अन बियातःगु खँ झीसं अन स्वीकार याये फु। झीसं व्यवस्था 19 अध्यायनिसें कयाः 31 अध्याय तक झीसं स्वये खः धाःसा, झीसं अन अध्ययन याये खः धाःसा नं, झीत चाहिँ परमेश्वरं चाहिँ इमित छु यात, एकदमै बांलाः विधि विधान अन ब्यूगु दु। उलि जक मखु कि वया टाइमय् चाहिँ 10 आज्ञा नं ब्यूगु समय खः। ल, मोशां चाहिँ इस्राएलीतय्‌त चाहिँ कनान देशय् यंकाच्वंगु अवस्थाय् इस्राएलीत, ल, परमेश्वरं चुने याःगु जाति, महान जातिया लागि विधि विधान छु खः? तर भजन संग्रह झीसं स्वये खः धाःसा नं, भजन संग्रह 19 अध्यायया 7 निसें 14 पद तक ब्वना बियादिसँ। भजन संग्रह 19 याम्ह, ल, थ्व विधि विधान चाहिँ गय् विधि विधान खः? थःगु लागि, छिगु लागि, जिगु लागि नं खः, ल, थ्व विधि विधान गय् पति खः? भजन संग्रह 19 या 7 निसें 14 तक ब्वना बियादिसँ। परमप्रभुया स्यनातःगु खँ पक्का खः। थुकिं झीत न्हूगु बल दु। वय्‌कःया नियमय् विश्वास याये बल दु। थुकिं न्हिथं मस्यूपिन्त ज्ञान बी। परमप्रभुया उपदेश थः हे खः। थुकिं नुगःयात लय्‌तायेका बी। परमप्रभुया स्यनातःगु खँ पाय्‌छि जुइ। थुकिं मिखायात जः बी। परमप्रभुया भय कायेगु बांलाः, थ्व न्ह्याबलें दयाच्वनी। परमप्रभुया न्याय सत्यं जाः, थ्व न्ह्याबलें उतिकं। थुपिं लुँ स्वयाः अप्वः यइपुसे च्वं, भिंगु लुँ स्वयाः अप्वः, अले कस्ति स्वयाः अप्वः चाकुसे च्वं। हापां पिहां वःगु कस्ति स्वयाः अप्वः चाकुसे च्वं। हे परमप्रभु, थुकिं जि छिगु दासयात ज्ञान बी, थुकियात मानय् यानाः जितः तःधंगु सिरपाः दत। वाःमचाय्‌क जूगु पापयात सुनां खनी? हे परमप्रभु, थथे वाःमचाय्‌क जूगु पापपाखें जितः क्षमा यानादिसँ। चाय्‌क चाय्‌कं जुइगु पापपाखें नं जि दासयात तापाक तयादिसँ। थुकित जितः त्याके बी मते, अले जि छुं दोष मदुम्ह जुइ। अले जि तःधंगु पापं मुक्त जुइ। हे परमप्रभु, जितः बचय् यानादीम्ह, जितः शरण बीम्ह, जिगु म्हुतुं पिहां वइगु खँग्वः व जिगु नुगःया प्रार्थना छितः यय्। आमेन। भजन संग्रह 19 अध्यायया 7 निसें 14 पद झीसं छोटकरीं झीसं धायेमाल धाःसा, परमप्रभुया विधि विधान चाहिँ गय् हं बिदे, झीगु आत्मायात जागृति याइ हं, हला? झीगु आत्मायात छु याइ हं, जागृति बी हं, निर्बुद्धिपिन्त बुद्धिमान दय्‌कादी हं, हला? उलि जक मखु कि झीगु हृदययात आनन्दित तुल्याय् यानादी हं, अले झीगु मिखायात चाहिँ उज्ज्वल दय्‌कादी हं, हला? छाय् झीगु मिखां चाहिँ बांमलाः खन कि बांमलाः ला याइ फनि, मखु ला? झीगु मिखा झीगु असल उज्ज्वल खः धाःसा बांलाः खनाः झी न्ह्यावनी नि त, न्ह्यवनी नि त। उलि जक मखु, व खँ चाहिँ अनन्त काल तक चाहिँ दयाच्वनीगु खः, थ्व परमेश्वरं ब्यूगु विधि विधान। अले झीसं थन स्वये खः धाःसा, इस्राएलीतय्‌त थ्व असल विधि विधान परमेश्वरं बियादिल छाय् धाःसा, व जाति चाहिँ परमेश्वरया विशेष जाति खः। थ्व जाति चाहिँ परमेश्वरया विशेष जाति खः ला। अथे यानाः झीसं स्वये खः धाःसा न्हू नियमय् नं थन च्वयातःगु दु ला। न्ह्यः वय्‌कादी मते नि, सिधइन, छुं छुं निं बाकि तनि आः झी ला। थन तामसं न्ह्यः वःथें मिखा अय्‌क जुयाच्वन, न्ह्यः वय्‌कादी मते, थन गय् परमेश्वरया वचन जुयाच्वन ला। अले थन नं च्वयातःगु दु, न्हू नियमय् नं अन च्वयातःगु दु कि दोस्रो तिमोथीया 3:16 पद, आः ब्वना स्वयेमाःगु झी धयाः स्वये, झीत न्ह्यः वल ला, दिसा याकनं च्वयाच्वये झी। अन छु धाःगु धाःसा, परमेश्वरपाखें चाहिँ प्रेरणा जूगु चाहिँ धर्मशास्त्र छ। थ्व धर्मशास्त्र चाहिँ, झीगु थ्व बाइबल चाहिँ, मनूतय्‌सं च्वःगु धाइ ला, तर परमेश्वरया आत्मां चाहिँ प्रेरणा बियाः च्वःगु, पवित्र आत्मां प्रेरणा बियाः च्वःगु धर्मशास्त्र खः ला। अकिं झीसं स्यू, आः थ्व छगू किताब चाहिँ, थ्व चाहिँ आकाशत घाः किलों, सागरस्यां ग्वाहां न्ह्याक्व ब्वंसां नं मस्यू आः थ्व छगू ला। थ्व थुलि किताब ला। झीसं स्वये खः, झी मस्यू ला, एक क्लास वंसा दुई क्लास, मेगु क्लास किताब बीमाः, तीन क्लास वंसा मेगु किताब बीमाः ला। आः ला झीसं यक्व यक्व ब्वना वन कि गुलि गुलि छेँय् नं त्यायेगु लागि ततःपाः थःगु किताब ला गुलि गुलि छेँय् ला। अले पासापिं सिक्क यक्व थःगु किताब याये। तर झी विश्वासीतय्‌गु लागि थ्व छगू किताब ला फुक्क, थुलि स्वये खः धाःसा संसारय् फुक्क ज्याया लागि पूर्णता दु थ्व किताब झीगु लागि ला। झीगु असल जीवन म्वायेया लागि, देश चले यायेया लागि, मण्डली चले यायेया लागि, फुक्कया लागि नं थ्व प्रशस्त दु झीगु लागि ला। अकिं थ्व किताब चाहिँ थन दोस्रो तिमोथी 3:16 पद धाःगु कि थ्व किताब, थ्व धर्मशास्त्र चाहिँ परमेश्वरं प्रेरणा बिया च्वय्‌का तःगु, पवित्र आत्माद्वारा च्वःगु चाहिँ, मनूं च्वःगु खः, इमि प्रेरणाद्वारा च्वःगु किताब चाहिँ छु धाःसा, थ्व चाहिँ स्यनेकनेया लागि नं थ्व एकदमै बांलाः हं, अर्थ बीगु लागि नं थ्व प्रशस्त हं, थ्व सच्चे यायेत नं मन दक्व, थ्व मखु हे थथे याना वनेया लागि नं थ्व किताबं छितः चाहिँ लँपु क्यनेगु ज्या थन याइ हं ला। अले उलि जक मखु, उचित जीवन यापन यायेत नं थ्व किताब चाहिँ झीगु लागि उपयोगी खः। थौंकन्हय् संसारय् हे ला मनूतय्‌सं छगू उचित जीवन यापन यायेगु लागि दुसा धिबा खर्च याइ ला, काउन्सिलरतय् हं थ्व हं, व हं थ्व हं, थन थन ला अथे याः वने। तर झीगु लागि गनं वनेम्वाः, थ्व किताब दुसा झीगु लागि प्रशस्त, झीत असल विधि विधान परमेश्वरं बियादीगु विधि विधान खः ला। अले अथे झी चाहिँ संगति वनेमाः, झी अथे झी चर्च वनेमाः, धोखा वने, वनाच्वनेमाः झीत ला। शरीरया लागि ला ज्वाला च्या त्वनेमाःसा, च्या त्वने मास्ति वया धयाजुल झीत ला। खँ ताःनेमाःसा न्ह्यागु सा नये मास्ति वया झीत। तर झीगु आत्माया लागि नं अकिं ला झी थन गुलि थौं झी खास खास ला थ्व छकू नं खइ मखु झी नेवाःतय् बिचाः याः खःसा अझ गुलि दु गुलि दु झी नेवाःत झी ला। अय्‌नं थौं झीत परमेश्वरं हयादीगु व चाहना व इच्छा झीसं याये फय्केमाः। व संगति चाहना अकिं झीगु जीवन चाहिँ उचित जीवन यापन यायेगु लागि झीगु लागि थ्व किताब झीगु लागि प्रशस्त। झी अन्तिमय् वये ला, उलि जक याना मजिल। अकिं अन छु धयादी थन व्यवस्था 4:9 पदय् अन धाइ कि, तास भाइ? व्यवस्था 4:9 पदय् अन च्वयातःगु दु, अन छु धाइ, न्यनादिसँ, बांलाक न्यनादिसँ नि, आः सिधइन, सिधइन। तर बांलाक होश याना च्वँ। छिमिसं मिखां खंगु खँ गुबलें ल्वःममंकेत होश याना च्वँ। अले छिमिसं म्वानाच्वंतले थुकिया आज्ञा थःगु मनं चिला वंके बी मते। अले थुकिया आज्ञा थः काय् म्ह्याय्‌पिं व छय्‌पिन्त बीगु पक्का या। थ्व तसकं गय् बांलाः वचन अन धयातःगु कि होशियार जु हे, छिपिं होशियार जु। विश्वासी जक धयाः जक मज्यू खः ला। विश्वासी जुयाः चाहिँ छिपिं होशियार या। अकिं छिपिं हृदय, छिपिं मनत सचेत ति, सचेत ति। ला परमेश्वर वचन न्यने धुंकाः, परमेश्वर दुने वने धुंकाः, हानं मेपिं न्हापा लिपा थें मन जीवन म्वाये मज्यू खः ला। छाय् धाःसा धायेत कि अथे छिमिसं चाहिँ छु या हं, अन चाहिँ छिमि हृदय चाहिँ थ्व चाहिँ बांलाक छिमिसं ति नि। व हृदय बांलाक ति, व छुकिया लागि हं, छिमिसं व हृदय तयेसां त व असल जीवन म्वाइ नि झीसं, मखु ला? प्रभुया डर दइ नि, जि न्हापा न्हापा सन्डे स्कुल ब्वंकीबलय् सन धाइ नि। जब प्रभु येशू ख्रीष्ट झीसं ग्रहण याये धुंकाः थन दुने छगू घन्टी बजे जुइ फुक्कसिया याये धुन ला झीसं। न्हापा झीसं मस्यू, मखु खँ ल्हाये मज्यू, छु छु धाये धाये मसः, मखु ला? जाने होला देर न धकाः धाइ ला, कसो फोन आयो जस्तो के। खास मल्हाःसां जीवन अपुक झीसं मखु खँ ल्हाना जुइ ला। मखु खँ ल्हाये धइगु पाप धकाः नं मस्यू झीसं ला। पाप धइगु ला मनू स्याये मानि का, अथे जक पाप धकाः स्यू झीसं ला, मखु ला? अले नं मस्यू, पाप धकाः मस्यू। आः ला छु जुइ? प्रभुत काये धुंकाः, प्रभुत काये धुंकाः, ग्रहण याये धुंकाः छु जुइ? मखु खँ ल्हाये माल कि दुने छु जुइ? घटिचा मछिना वइ होला झीत। मछिना छिकपिन्त नं जू ला? जू, फुक्कसिया जू ला? व घन्टी झीसं न्यने फय्केमाः झीसं, व घन्टी ला। बन्द दुने चाहिँ धुकधुक जुइ, ए, व मखु खँ ल्हाये मते, ल्हाये मते। तर गुबलें गुबलें झी ढीट जुया छ्वये, ए, ससुंगु तले जिं ल्हाना छ्वये नि, दत अफुइ। हला, झीसं ल्हाना छ्वये। व ज्या झीसं याये मज्यू, व ज्या याये धाःसा छु जुइ, लिपा व घन्टी न्ह्याक्व थाःसां झीगु न्हाय्पं चाहिँ छु जुइ, न्हाय्पं मताइपिं ख्वाँय् ख्वाँय् जुया वनी झी ला। अकिं आत्मिक ख्वाँय् जुइ मज्यू झी ला। अकिं परमेश्वर वचन न्यने ज्या झीसं याये फय्केमाः। अले मुख्य ला झीगु नुगलय् चाहिँ व वचन बारबार व आवाज बिबलय् थप झीसं न्यने ज्या झीसं याये फय्केमाः झीसं। अकिं झीसं स्वये खः धाःसा व इस्राएलीतय्त नं परमेश्वरं थ्व बांबांलाक थ्व विधि विधान बियादीगु खः नि परमेश्वरं, मखु ला? थ्व बांबांलाक विधि विधान बियादीगु। इमिसं मन्यं परमेश्वर वचन त, खँ ला खँ, उमि जीवन ला गन अचम्म जू खः नि, मखु ला? बट्टाई चरा, बट्टाई चरा थुलि छ नाला, बट्टाई चरा धाइ खन ला, बट्टाई चरा बिल नयेत, मखु ला? मन्ना बियादिल, गयो साः, ला? प्वाः नं स्याइ मखु, छुं नं जुइ मखु, ठक ठक ज्या नं यायेम्वाः, तन्न नयेत गाना का, ला? गयो साः। फुक्क हं, 40-40 वर्ष यात्रा लं नं भ्वाथः मजू, लाकां नं पुलां मजू थें, ल? थ्व फुक्क बियादीसां नं फुक्क ल्हाःसा नं गन यानाः थ्व मखु इमिसं। ल, इमिसं छाय् धाःसा परमेश्वरं बियादीगु ज्यायात इमिसं लुमंका मका। लोमं कारण चाहिँ इमिसं त छु यात धाःसा चाहिँ, अले गनगन याये सुरु यात इमिसं। इमिसं गनगन याये सुरु यात, बरु जिमित अन हे दास यानाः दय्कूसां ज्यू, का स्व, तःधंगु खँ, दास यानाः तःसां ज्यू हं। परमेश्वरं अन स्वतन्त्र बिया हयादीगु हो ला। झीत नं गयो गयो मज्यू ज्याखँ स्वतन्त्र बिया हल झीत, खः कि मखु ला? झी नेवाःत जिं धायेमाः, झी खोकना गां नं झीसं स्यू। गयो गयो बन्धनय् च्वनाच्वंपिं झी। परमेश्वरं झीत गयो स्वतन्त्र बिया हल। अय्नं झी गुबलें गुबलें ला बेकार हे विश्वासी जू थें ना, प्रेमय् मखन कि, जात्रा वने भतिचा मछिन कि, बेकार। उलिमछि परमेश्वरं याः ज्या नं मछिं ला। इमिसं नं व ज्या याःगु कारणं चाहिँ इपिं असन्तुष्ट जुल। असन्तुष्ट जुकन गनगन याः याःत इमिसं ठीक जुल। मूर्ति पुजा याःगु तर्फ इपिं वन ला। व जक मखु कि थः बिचय् नं बेमेल धायेगु ज्या अन यात। अकिं चाहिँ झीसं चाहिँ परमेश्वरं ब्यूगु अर्ती त ज्ञान, झीसं आज्ञाकारी झीसं न्यनेमाः, झीसं व बाइबल, व खँय् झीसं बांलाक झीगु हृदयय् तये फयेकेमाः। छि छम्हस्यु म्वाना, छि छम्हस्यु कारण याना, न्ह्यइस्यु जि मां छम्हस्यु कारण याना, जि मांयात अःपु मजू। जि मांयात यक्व हे थाकु परिस्थिति अवस्था ला, बानं नं, जि नेवाः हे छिकपिन्सं स्यू जि, खपय् चाहिँ देखा दुपिं जाति त जिपिं। ला? उबलय् चाहिँ मज्यू, मज्यू, याय् ला मज्यू खः, फुक्क, अय्नं सुला सुला उबलय् चाहिँ याना दु। जब जिमि विश्वासी जुल नि, जिमि बानं हालत देखातया, जिमित थयो दुःख बियु ला। चर्च छ्वइ नं मखु, गयो जक जिमि मांनं दुःख है। जिमित छियै पाटन चर्चय् थन अगुवात थन दु, नापं थन, जि स्यू जि ला। न, नाप सुरु सुरु जिपिं पाटन चर्चय् थन, जि अगुवात थन दु, जि दी। ला, अले इपिन्सं स्यू। अले व अवस्था, न्हापा जिमित जक, जि छम्ह जक, जिमि किजापिन्त जक चर्चय् छ्वय् ला। इपिं कलेज ब्वनेमाः, ट्युसन माः धकाः मांनं छ्वय् जिमित। बानं चाहिँ थयो सुला दुःख बियु अवस्था ला। तर जि मांनं चाहिँ तेज जुयाच्वं, जि मांयागु कारण याना आः थौंकन्हय् थुलि जुया जि थःथिति प्रभुथाय् वःगु दु। जिमि थः काका, काकी, माइजूपिं निसें कयाः मखु ला, यक्व जिगु चर्चय् मखु, जि ला जा हानं बिहा जुया थुखे चर्चय् वया, मांपिनि चर्चय् वया, 80 प्रतिशत हे थन कान्छा भाइपिन्सं फुक्कं स्यू। उलि चाहिँ जि थःथिति दु। ना, छम्हस्यु कारण ना। झीसं धाइ, छम्हस्यु कारण जिं याना मज्यू, समस्या न्ह्याक्व छम्हस्यु काथि। परमेश्वरं छितः व जितः चुने यानादियो खः। विशेष नां कयाः, विशेष जाति रूपय् छितः व जितः काःगु खः परमेश्वरं, ला? अकिं व चुने यानादियो, अकिं छिसं व जि, छि व जि, जब व झीगु हृदयय् तइनि, उलि जक मखु छिगु सन्तानया लागिं याना थ्व छु खः? थ्व आशिष खँ खः। छि म्वानाच्वंगु जीवन गुबलें नं खेर वने मखु थ्व। थ्व चाहिँ छु जुइ? परमेश्वरं आशिष बी, बी हे। अझ गंगा प्रसाद प्रधान अझ ला, झीसं स्यू, अखुनु 100 गुलि, कति वर्ष रे? 162 वर्ष जन्मोत्सव झीसं मनय् याना ला। उलि वर्ष लिपा तक नं आः उकिया सन्तानं चाहिँ, अले जिमि ससः बानं धयादी कि आः तक नं उकिया आशिष झीगु जीवनय् बगे जुयाच्वंगु दु। प्रभुया सेवा यायेत, प्रभुया ज्याया लागि व पुस्ता आः तक नं प्रभुया सेवाया लागि तयातःगु दु। अले महान परमेश्वरया ज्या यायेगु लागि। संसारय् च्वंम्ह राजाया मखु, संसारय् च्वंम्ह जुजुया लागि मखु, तर स्वर्गय् च्वनाच्वनीम्ह जुजुया लागि। अकिं झीसं चाहिँ थ्व झीगु हृदयय् तये फयेकेमाः। व्यवस्था 6 या अन्तिम, आः जि ब्वने सिधय् नं, व्यवस्था 6 या 2 निसें 9 पद नं झीसं अन स्वयेत, अन बाइबल ब्वनीबलय् व्यवस्था 6 अध्यायया 2 निसें 9 पद तक नं। थ्वपाखें परमप्रभु छिं परमेश्वरयात भय कयाः छिं काय् धयातःगु व छिं वय्कःया फुक्क आज्ञा व विधि मानय् या। अले छिपिं ताःई तक म्वाइ। हे इस्राएल, न्यँ, थुपिं फुक्क बांलाक मानय् या, अले परमप्रभु छिं पुर्खातय् परमेश्वरं छितः वचन बियादीगु थें दुरु व कस्ति बाः वयाच्वंगु देशय् छिगु ल्याः यक्व अप्वः जुइ। हे इस्राएल, न्यँ, परमप्रभु झी परमेश्वर छम्ह हे जक दु। परमप्रभु छिं परमेश्वरयात दुनुगलंनिसें माया या, थःगु प्राण बियाः तकं माया या, अले थःगु बलं फतले माया या। जिं थौं छितः बीत्यनागु आज्ञा छिमिगु नुगलय् दयाच्वनेमाः। उपिं आज्ञा छिमिसं थः काय् म्ह्याय्‌पिन्त बांलाक स्यँ। छेँय् च्वनीबलय्, लँय् जुइबलय्, ग्वातुला च्वनीबलय्, अले दनीबलय् उपिंया बारे खँल्हाबल्हा यायेगु या। उपिं आज्ञा व विधि चिं कथं ल्हातय् व कपालय् चिना ति। उपिं आज्ञा थःगु छेँया लुखाया दुवालय् व मू ध्वाखाय् च्वया ति। परमेश्वरया व्यवस्था ला, परमेश्वरं झीत बियादीगु। मिखालय् जक झीसं तये मखु, झीगु हृदयय् दुने। मिखां जक स्वयेगु मखु कि झीगु हृदयय् दुने झीसं तये फयेकेमाः, ठीक ला। अकिं झीम्ह परमेश्वर चाहिँ छु खः? जब झीसं ठीक प्रकारं झीसं म्वात धाःसा, झीसं जब ठीक जीवन म्वात धाःसा, झीगु सन्तान चाहिँ इमिगु लागि झी शरण स्थान जुइ हं। न्ह्याक्व थाकु परिस्थिति, न्ह्याक्व अवस्था वःसा, मां धकाः झी थासय् वइ हं, बाः धकाः झी थासय् वइ हं, मस्त। थुकिं वनाः ड्रग्स म्वाः इमित, अय्‌लाः त्वने म्वाः इमित, थुकिं याःम्ह थाकु अवस्थां जब वइनि बल्लाःम्ह मां व बाः इमित धाःसा मस्त झीगु थासय् वइ। ठीक है, अकिं वइपिं मस्तय् लागि झी चाहिँ छम्ह बल्लाःम्ह शरण स्थान झी जुइ हं ला। अले भजन संग्रह 103:17 पद च्वयातःगु कि झीम्ह परमेश्वर ला, परमेश्वरया कृपा चाहिँ उइके भय मानय् जुइपिनिगु लागि चाहिँ युग युग तक नं धार्मिकता त काय् व नाति धाइ छय्‌पिनि लागि बगय् जुया वनी। थ्व खँ ला। उले अकिं झीसं थ्व हितोपदेश 14:26 पदय् छिकपिन्सं ब्वनादिसँ, जिं थौं धाये मखुत। हितोपदेश 14:26 पदय् नं च्वयातःगु दु, झी चाहिँ बल्लाःम्ह छम्ह प्रभुथाय् बल्लाः मांबौ झी मस्तय् लागि झी शरण स्थान जुइ। हला, अकिं त छगू चिधंगु खँ। जब पास्टर बाः, पास्टर नगेन्द्र छिकपिन्सं म्हस्यू। अले जिमित गुबलें नं संसारी खँ, थ्व यायेमाः, व याः, थ्व दय्के, व दय्के, गुबलें धयामदी। छगू हे खँ, जि काय् जोशुवाया लागि, जिगु लागि चाहिँ परमेश्वरया लँपु क्यनादीम्ह छम्ह असलम्ह श्रीमान, छम्ह असलम्ह पास्टर जुयादिल वय्कःया लागि। ला? अले वय्कलं न्ह्याबलें जिमित व हे खँ जिमित क्यनादिल। आः स्वर्गय् बाः नं परमेश्वर पिता नाप च्वनाच्वनादीगु दु। तर उकी लिपा नं जिमित चाहिँ प्रश्न याये मवल कि प्रभु, थ्व समय छाय् चाहिँ छिं कयाः छिं यंकादीगु? मनय् लाःगु, तर मनय् दुने चाहिँ थ्व दु कि जिमित कि आः उकी ज्या सिधल व ज्या जिमित बियावंगु दु। जि काय् जोशुवा। अले न्ह्याबलें धाइ, जिगु बाः मदु धकाः खबर जब वल हस्पिटलय्, जिगु लागि एकदम थाकु अवस्था। वं धाल कि, "ए मां, छ याकःचा मखु नि मां, बाःनं हला, छितः गुलि सन्तान बियावंगु दु। जि याकःचा मखु, तताकेहेँपिं यक्व बियावंगु दु। व सेवा यायेत बाःनं छितः, छन्त व तःतां यावंगु दु नि।" अले आः नं जि काय्‌यात चर्चय् वने यः, चर्चय् सेवा कार्य याये, दुने ज्या याये, थुलि फुक्कं व्यस्त, चर्चय् मिटिङ धाःसा ब्वाँय् ब्वाँय् वइ वं। थ्व खँ ला जुल, जबरजस्ती मयाःगु पास्टर बाःनं जिमित। तर उइकं व जीवन चाहिँ म्वाना झाल। व जिमित क्यना झाल। न म्हुतु न म्वाः, तर जीवन क्यना झाल जिमित। अकिं झीगु ज्या खः, झी मस्तय् लागि नं। त खुसी लगय् जू। थ्व थाकु अवस्थाय् नं पास्टर बाः मदीसां नं, उइकं त्वःतावं थ्व ज्या यायेत जिगु नुगः चाहिँ लय्‌ले। अले जिं न्ह्याबलें धाये, जि छेँनं पिहां वयेत्यंक नं, "बाः, छं स्वयाच्वंगु दु नि?" धयावयेगु जि। छि मदु थें मखु, छि दु थें जुयाः जि म्वाये। अकिं झीम्ह परमेश्वर, जब झीसं असल जीवन म्वाइनि, झीम्ह सन्तानया लागि नं छु जुइ? थ्व असल छगू साक्षी जुइ। अकिं झीसं चाहिँ झीम्ह परमेश्वर, झी प्रार्थना याइबलय् झीगु नाप लिपा जुइम्ह झीम्ह परमेश्वर दु। अले झीगु असल जीवन यापन यायेगु लागि झीत पवित्र धर्मशास्त्र झीगु लागि दु। उलि जक मखु कि व वचन चाहिँ झीगु हृदयय् तयाः असल जीवन म्वात धाःसा चाहिँ झीगु पुस्ता पुस्ताय् चाहिँ व आशिष चाहिँ बगय् जुयावनी। झासँ झी प्रार्थना याये नि। झासँ। परमेश्वर बाः, जिगु नुगलं, जिगु हृदयंनिसें छितः धन्यवाद बी प्रभु। थौंया दिं थें यानाः प्रभु झी थःथितिया बिचय् छिं जितः हयादिल। अले छिगु वचन थन प्रचार याये फत प्रभु। अले झी थःथितिपिन्सं नं छिगु वचनत न्यनादीगु दु। थौं न्हाय्पं न्यनाः मेगु न्हाय्पं पिकानाछ्वये मखु। थ्व वचन चाहिँ थःगु हृदयय् तयाः प्रभु छिगु लागि असल जीवन म्वायेत छि अनुग्रह यानादिसँ। प्रभु छि नाप जुइत, छिं ब्यूगु असल विधि विधान कयाः न्ह्यःने बढे जुइत, उलि जक नं मखु प्रभु, व जीवन असल प्रकारं म्वानाः प्रभु, अले व जिगु आशिष चाहिँ सन्तान दर सन्तानय् बगय् जुयावनेमाः। यो फुक्कसित थ्व आशिष थौं छिं जिमित बियादिसँ। धन्यवाद प्रभु, थ्व सुन्दर समय, असल जीवन, असल दिं जिमित बियादीगु लागि धन्यवाद बियाः फ्वना का येशू प्रभुया नामय्। आमेन। जय मसीह सकसितं नं। जय मसीह।